Ассаламу алейкум, багъалы сюйген миллетим, ногъай миллетим. 1783-чю джыл сизге бек уллу къыйынлыкъ келтиргенди октябрны 1-инде. Екатеринаны указы бла сора кёб къыйынлыкъ келтиргенди. Энди, я Аллах, сенден тилейме, бу сыйлы миллетге, ногъай миллетге, я Аллах, сен аллай бушуу келтиртме. Аны неге айтханым ючюн? Бизни миллет кёчген заманда сиз бизге къаллай бир къыйыныгъыз киргенди. Кёчген заманда къыйналыб, джылаб, поездден тюблерине джатыб, къалай кюрешгенсиз, къаллай театрда, къаллай зат этгенсиз выселенияны заманында. Аллах сизге бир уллу игилик берсин, Аллах сакъласын сизни миллетни. Сиз бизни къалай, алай айтханыма айыб этмегиз, сиз бизни онг джаныбызда тюлсюз, сол джаныбызда, джюрегибиздесиз, сиз бизни сюйген миллетибиз. Биз къайтыб келген заманда сиз къаллай къурманлыкъ этгенсиз бизге, малы болмагъан тауукъ кесиб, баш этиб, аллыбызгъа чыгъыб, сизден сора, сиз миллетден сора бир адам бизни чыртдан да не джокъламагъан, не сагъынмагъан. Сиз кюрешгенсиз бизге не затында. Биз барыб эллеге юйлени джарашдыргъынчы сизде джашагъандыла бизни миллетибиз. Сиз ашатыб, ичириб, сиз тургъансыз. Аллах сизге бир уллу игилик берсин, Аллах сакъласын сизни миллетни. Биз бир-бирибизни сюйгенча, Аллах да сюйсюн сизни. Биз бир-бирибизни къаллай сюйсек, Аллах да сюерикди. Биз бир-бирибизни разы этсек, Аллах да разы этерикди. Аллахны разылыгъын табыгъыз. Я Аллах, сизден тилейме, суу чакълы бир, ханс чакълы бир, чегет чакълы бир юйлюнюгюз, насыблы болугъуз, къууанчлы болугъуз, миллетигизге саулукъ излейме. Ёмюрюгюз къууанч бла джашасын, чырмаусуз, ёлюмсюз. Сабийлеригиз эшикге чыгъыб, къууанч бла къайтсынла ызларына, Аллах болсун нёгерлери. Мен кёб тилекни тилейме, алай а кесигиз не тилек тилей эсегиз, ол тилекге, я Аллах, сиз джетигиз. Къурман-къор джаныгъызгъа, мени сюйген миллетим. Мен разыма сизге, Аллах да сизге разы болсун. Сиз миллетни биз разы этмесек, Аллах бизни разы этмесин. Къаллай къыйыныгъыз болгъан сизге бизни кёчген заманда. Ма кёб болмай сизде смерч ётдю да, ма аллай смерч болмай, къуру насыб келсин сизге. Игилик бери, аманлыкъ кери. Сизге тилек тилеген, сизде барыб келиб турабыз. Сиз хар джыл сайын майны 2-синде бизге къаллай къурманлыкъ этесиз, тууарла кесиб, миллетибизни джыйыб, хар джыл сайын. Быйыл антивирус болду да, аны тюшюралмай къойгъан. Энтда Аллах айтса, бир-бирибизге барыб, бир-бирибизни къууандырырча, я Аллах, сен бизни эт. Къызларыгъыз эрге чыгъыб, джашларыгъыз келин кетириб, юйюгюзде къууанчдан сора башха болмай джашагъыз. Аллах сизге разы болсун, Аллахны разылыгъын табыгъыз, мени сюйген миллетим. Сизге тилек тилеген Ардуханланы Энвер Къурманбийни джашы, Совет старейшин Карачаево-Черкесии, Ставропольского края и представитель балкарского народа. Сау болугъуз, тынгылагъанла, Аллах разы болсун, Аллахны разылыгъын табыб джашагъыз. Мен разыма сиз миллетге, Аллах да сизге разы болсун.